Jangan kada ingat di-subscribe channel kami, Bang Bon TV. Kai Nini. Oh ye, Mantap. Maknyos. Iya. Rami. Gagah. Seru. Bungas. Gagah. Maknyus. Ya. Borneo. Mantap. Oke. Sunyi. Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam. Lalui haja, Pian. Nyapa haja dilalui? Kadada urang babari sumbangan sini. Lalui haja. Dikira aku ka sini handak anu kah? Minta-minta kah? Eh, kalihatan tuh dari muha situ rajin minta sumbangan pang ka sini. Wani inya ini, kada tahu di aku ini. Kada tahu di sar. Ini datang mana kada basandal? Sandal lah, hilang. Di mana maandak maka hilang? Aku bulik saruan. Nyapa? Mana hilang? Nyapa ini lihat ini ampunku ngini. Saruan di mana tulak tadi? Wadah pambakal. Oh, di mana ya, Kak? Kenapa? Pian kada tulak? Kaya kada disaruani pambakal loko. Kenapa? Kada tahu pambakal mana nang kau datangi? Pambakal nang di anu sana, di palak Amuntai. Wah, kada ingat aku ka situ, kajauhan. Handak apa ngini? Aku malihat. Itu nyapa batukup-tukup tuh. Aku ka sini ngini, handak ngini. Pang nyapa maka batukup-tukup. Ini manawarkan ngini nah. Nah. Jimat. Jimat nyapa? Jimat ngini jimat anu, pengasihan. Sakira kasihan kah? Ngini pusaka jimat. Pokoknya bila nang mamingkuti ini sugih, pacang sugih. Nah, ngini handak kujual. Pacang sugih lah. Pacang sugih. Pokoknya bila mamingkuti ini di rumah, ini disimpani, sugih. Ini kujual, aku pas parlu duit lagi. Kayak aja tadi jar. Jimat ngini, ngini pusaka. Eh, bisa. Ini pian simpan di rumah lah ini. Pokoknya jangan, bila handak ka jamban jangan dibawa. Kenapa? Bila ka WC jangan dibawa ngini. Ini karamat. Pian simpuni, pokoknya disimpan ngini nang baik. Aku handak manjual ngini. Tampulu aku anu nih, kada baduit. Nyapa sunyi lagi pardukunan. Oh, masih kah badukun? Ampih dah. Mambari urang banyu. Kada lagi aku, aku ampih. Habis itu pang, mangapa kau ka wadah ini lagi? Nyapa apa tangan-tangan? Kau tadi handak apa jar ngini jar? Manjuali aku lah. Ngini, ngini pusaka ngini. Bila pian pingkuti di rumah, pian pacang sugih. Pacang baduit lah. Baduit, banyak duit. Datang mulai mana-mana. Aku ni tampulu kada baduit. Makanya kujual. Nah, sini injam hulu aku. Nah, kaitu. Kaitu lawas-lawas ngintu. Gasan nyapa? Jarmu tadi ngini sakira baduit loko. Habis itu napa kau manyadakan wan aku? Ini kada mangarti ini urang nih. Saurang kada mangarti. Ini mun aku kada. Ini gasan urang. Ini kada anu ngini. Coba deko nih. Ah, malihat jarku tadi balum lagi. Mun baandak di situ pang jadi duit kah? Ini kena kujual siapa nang handak. Bila situ kada handak, kada usah. Ada aku. Ini ampunku. Kau maakali aku loko ka sini. Ini ampunku, aku maulah saurangan ngini. Malar inya babagi dua. Kada usah babagi-bagi. Kau ada pahala kah kada kah? Ngini aja ada, anu, panci. Gasan napa? Aku mangaradit panci damini. Larang kah wadahmu? Murah. Barapa? 20 ribu sahari. Larang mun sahari 20 ribu ngintu. Ya pang, itu pang. Sabulan 20 ribu aku handak. Kada kawa. Hakun kah? Saminggu 20 ribu ai pang nah. Ini dunia perdukunan sunyi ini. Nyapa maulah maka jadi sunyi. Dukun nang ngintu nah, habuk tu nah. Makanya jangan katuju maakali urang. Aku kada maakali. Ngintu si siapa? Pesulap Habuk. Ngintu maanu perdukunan-perdukunan ni jadi sunyi gara-gara Pesulap Habuk. Situ lah kabadusta, dustai urang. Aku kada suah badusta lah. Tu pang tadi, handak manjual jar sakira baduit jar. Pabila aku badusta? Aku kada suah badusta. Dusta kada, maakali urang iya loko. Muha tu kada baik. Situ tu suara napa mangancang-ancang kaya itu. Situ nuduh aku. Pabila aku manuduh? Itu tadi pang. Situ ka sini minta sumbangan loko tadi. Aku ka sini handak manawarkan panci. Aku kada handak panci. Piring pang, piring. Aku ada sama. Sendok, sendok. Aku ada sabarataan. Garpu. Kada. Ka sana gin, aku pusing dah kapala. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Anak nenek ada nang kene. Pas iki wong loro iki. Arep telu inyong nang kene iki. Nenek, alhamdulillah. Nenek, ya Allah. Inyong mrene arep njaluk duite inyong nih. Duite inyong sing wis ana rong bulan nih. Sampeyan tuku motor nang dilere inyong, ora diduiti sampai saiki rong bulan nih. Tuh. Kada mengerti ka jar nyatanya, Pak. Monyong 2 bulan jar. Monyong 2 bulan. Kok monyong toh, Mbah? Mbah, lain monyong, Mbah. Inyong. Wah, piye toh, Mbah? Mbah, Mbah. Kada tahu aku urusannya. Babujur bangat bapandir. Ikam ka sini handak apa? Wis, gini aja, Nek. Ikam handak nawarakan panci jua kah? Ini wilayahku ini. Lain, Mbah. Lain. Mbak, Mbak, Mbak. Aku ni Mbah. Aku lakian. Bisa manggis, maher. Nah, aku di sini mulai bayi. Iya ah. Ngapunten, Mbah, ngapunten. Ini wani-wani ini lah. Ngapunten, Mbah, ngapunten, Mbah, ngapunten. Inyong ora ngerti, Mbah. Sumpah, inyong ora ngerti, Mbah. Sumpah, sumpah, Mbah. Inyong ora ngerti, Mbah. Ikam ka sini handak apa? Wis, gini aja, Mbah. Gini aja. Nek, wis ana 2 bulan montore inyong ora dibayar ambi Nini. Nini ngambil motor di dealere inyong, janjine sabulan, wis ana rong bulan ndak dibayar-bayar nih. 2 bulan dah lagi, Nek. 2 bulan, priben ini wis lali. Utang, utang bayar. Aku ingat ai. Makanya jarku tadi ngini nah, kutawari ngini, sakira ikam sugih. Ngini simpan aja gin sana nah. Duduk. Nah, ngini aja ngini. Eh, Si Monyong, ngini handakku ngini nah, jual ngini nah. Apa ini, Mbah? Ini jimat ngini, jimat sakti pusaka. Ngini mulai zaman kerajaan Majapahit ngini. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah, Mbah. Jarku disimpan aja dah. Sampean kok masih percaya dengan jimat loh, Mbah? Mbah, la ilaha illallah. Iya, tuh, disimpan ni. Ngini jimat ngini lah, ikam bila mengikuti ngini sugih ikam. Ini aku pas tampulu kada baduit, makanya handak kujual. Wis, Mbah. Aja percaya karo jimat, Mbah, aja percaya karo jimat. Kuwi jenenge ndak apik, Mbah, ndak apik. Wis, aku ndak demen aku. Bubuhanmu ni. Kada nang baduitnya ini. Wis ndak demen. Urang ngini kada baduit. Murah aja ngini. Nah, muyaknya ini tarus. 100.000 aja. Kada, kada, kada. Ya Allah, Mbah. Kami kada hakun. Buat apa jimat, Mbah? Mbah. Wis. Ngalih urusanmu buhan ikam. Ndak, aku. Rokok ada, rokok. Rokok ada. Rokok, Mbah? Kadada, kada usah dibari, kadada rokok. Wah. Rokok inyong pas entek, Mbah. Nah, ada, ada, kadada dah. Wah, miskin ini. Pas entek, Mbah. Apa ini, Mbah? Ini kapala aku muyaknya ka sini. Heh. Ini, wani-wani ini lah. Wah, aja lho, Mbah. Iya, aku, wah. Wah. Aku menjauh ai. Miskin, miskin, Mbah. Urang sandal. Aku kan ora ngerti. Bayar tuh utang tuh. Eh, eh, ka sana gin kau. Utang harat, bayar kada handak. Bayar. Iya, Mbah. Tak tagih. Tak jaluk dhewe, Mbah, tak minta sendiri nanti, Mbah. Ini bayar, ini tagih. Iya, Mbah. Tak minta sendiri nanti, Mbah. Ikam di sini managih, sini. Iya, Mbah. Tagih ini. Nah. Iya. Tagih itu. Ikam bila bautang bayar. Itu. Sudah jar. Wani-wani ini. Iya, Mbah. Ya, matur suwun, Mbah, matur suwun. Matur suwun, Mbah, ya. Matur suwun. Priben, Nek? Ya, apa sing tak omongne mau, Nek? Apa yang saya bilang tadi, Nek? Saya ke sini mau minta duitnya saya. Yang sampean beli motor belum diduiti itu loh, Nek. Priben kelanjutane, Nek. Anu, saminggu lagi kah, saminggu. Saminggu. Nah, ikam ni kada masih-asih, jarku aku ni kada baduit, masih haja managih. Kok malah inyong sing diseneni iki priben to, Nek, inyong, Nek? Aku kada baduit, duitnya tapakai gasan KJW samalam, turing kami. Loh, kemarin bilangnya Nenek jual tanah buat beli motor, buat beli ini itulah. Priben saiki ndak ada duit to, Nek. Nah, ngini. Hintadi sudah kubari malah, masih haja managih. Kau handak kah kubayari pakai daun ngini? Nah. Ya ora isa to, Ni, nek gawe godhong ya ora isa to, Ni. Pakai apa aku bayar mun aku kadada duitnya? Priben iki awake inyong, nek carane ngene iki priben iki. Urang kada baduit masih haja managih. Wis gini aja, Ni. Priben montore sing wis Nini beli tak gawa maning, gimana? Mun kau ambil motor itu pakai apa lagi aku tulak? Lah, ya itu terserah Nini. Sing penting duite inyong balik. Nah, nek durung isa. Situ samalam sudah tahu aku kada baduit, ya hakun haja mambari itu sapida motor, Mas eh. Lah, kan Nini sendiri yang bilang, bilangnya mau beli motor karena jual tanah. Situ adakah batakun, adakah, Ni, duitnya? Nah, urang kaitu batakun. Kau jua luput. Kada salahku ngini. Coba batakun samalam adakah duitnya handak nukar sapida motor. Nih, kada batakun, disa salahmu ngini. Aku kadada salah. Ya Allah ya Rabbi, tulungana inyong ya Allah. Duite inyong ndang dibalekna ya Allah. Amin ya Allah. Dah gini aja, Ni, motornya biar saya bawa lagi. Astaga. Kau baik bulik, kada usah bababawa sapida motorku. Wis, pokoknya ndak urusan. Montore tak bawa maning. Masalahe kuwi montore durung pian duiti. Baik bulik, mun kada handak kubawakan parang. Kalau kuambilakan ka dalam rumah nah. Wis, inyong ora urus. Inyong ora urus. Pian mau ngambil bajak laut, eh bajak sawah, mau ambil parang, linggis, sekop, tetep tak gawa montore. Ya sepurane, Ni, ya. Kubawakan parang bujuran tuh. Kau jangan bawa sapida motor. Inyong ora urus. Montore tak bawa pulang. Ya. Sapida motorku jangan dibawa jarku. Nah, kubawakan parang bujuran. Aku kada badusta. Nah, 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 napa mambawa sapida motorku? Jangan diambil sapida motorku. Ngini gasan pakaian aku, jangan diambil. Jangan diambil. Ora urus, Ni, ora urus inyong. Nah, aku cari Kai. Jangan diambil sapida motorku. Nah, kaya apa aku? Yo, Nek, piye to, Nek? Nek, wis ora urus aku, Nek. Jangan, jangan, jarku jangan diambil. Kaya apa? Ini aku cari Kai. Aduh, kadada lagi aku baisi sapida motor. Hasan badiam di kaluar. Baisi bini orang pemarangan kiwa liwat penyarikannya. Ya. Tuhan berdua katuju basapida kemana-mana. Sidin basapida kalua amuntai, amuntai barabai buhannya basapida. Asik ya. Wah bubuhannya basapida. Sidin handak ke Samarinda, si Nini membawai. Si Kai kada handak, napa? Belum sampai lagi. Uya, siup si Kai. Uma marasnya si Kai, hen. Nini Aminah, cangcut sebigiannya. Amun ditapas, sidin kada becangcut. Kada becangcut, kamasukan semut, sidin rijut-rijut. Uma gatal si Nini. Heh. Napa ja ko tadi?